Pèp-la, bèl bonjou, bèl bonjou, kijan a zòt? Kontan sav kè zòt la èvè nou. Kè lapè a Bondyé rèsté adan kè a zòt. Jòdijou, nou jédi 4 aou 2022. Jean-Pierre ka di zòt byen bonjou. Tit a lèson a jòdi-la sé Nésésité-la ki tini dè pèsévéré. É wi, sa nésésè kè nou pèsévéré. É tit a lèson 6 la, i pa chanjé, sé Lité èvè fòs a-y. Si ou pisimé, lité èvè fòs a li, fòs a Bondyé. Paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou, i pa chanjé nonplis, i pé ké chanjé. I ka di nou: Sé a sa kè an ka travay lè ou vwè kè an ka lité èvè fòs a-y ki ka aji épi plen fòs andidan mwen. Kolosyen 1, vèsé 29, vèsyon Segond 21 la. Pou komansé, nou ka priyé. Papa, mèsi. Mèsi pou lèson niméwo 6 la kè ou ké pèmèt nou dè vwè, dè konprann é dè apliké adan vi an nou. On lèson ki enpòtan kon tout sé lézòt-la dayè. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Alòs, pou koumansé, nou ké mandé zòt li istwa a lalit a Jakòb èvè Bondyé adan Jénèz 32. Li istwa-la trankilman an kaz a zòt é pozé zòt kèsyon-la: kijan istwa-lasa ka palé ba zòt anlè pèsévérans-la menm an mitan a on gran manman bra kasé? Mé tyenn kont dè tout sitiyasyon a Jakòb avan kè zòt réponn. Alòs, nou pé sav sa ki jis é fè lèspri an nou travay a fè sa ki jis. Mé lè ou vwè kè présyon si nou, sa pé rèd toubòlman. Sa pé rèd toubòlman dè rèsté maré si Bondyé é pwomès a li, paskè nou fèb é paskè nou ka trapé lafwous. É sé pou rézon-lasa kè yonn adan sé fòs-la ki pli enpòtan pou krétyen-la sé pèsévérans-la. Sé kapasité dè kontinyé byenkè anvi dè bandoné la la. Yonn adan sé pli gran modèl dè nonm-la ki pèsévéré adan Bib-la, sé Jakòb. Mé on pakèt lanné avan sa, Jakòb té kouyonné frè a li Ézayi é papa-y osi pou apwopriyé-y dwa énès-la. Ou ka twouvé sa dan Jénèz 27. Nou ni labitid gadé sa, i vann dwa dénès a-y parapòt a on pla lanti. Li istwa-la, zòt ké konprann sa byen. É dépi jou-lasa, i té ka kouri tou pè paskè i té sav kè Ézayi té ka chèché a tchouyé-y. É menm si i té trapé dè bèl pwomès a pwotèksyon é bénédiksyon a Bondyé, é sa adan rèv-la kè i fè la, wi, adan rèv-la kè i fè la, té tini on pwomès ki té senbolizé pa on léchèl ki té ka touché syèl. Jénèz 28, ou ka twouvé sa. É malgré tout pwomès-lasa, i té toujou adan on lapè. Jakòb té toujou adan on lapè. Jakòb té ka chèché dézèspéréman a asiré-y kè koté Bondyé, kè i té aksèpté. É kè sé pwomès-la kè i té fè li, é sa on pakèt lanné avan sa, kè sé pwomès-lasa té toujou vré. Sé pwomès-lasa té ka tyenn toujou. Alòskè Jakòb té ka goumé kont on nonm ki pa té dòt ki Jézi, hanch a Jakòb démi. Way, biten ki rèd menm, biten ki mété'y adan pozisyon a féblès. Mé wi, on fwa kè sa rivé, i pa té pé lité ankò. I pa té pé lité ankò menm jan-la. Non, paskè doulè-la kè sa té ké kozé si i pèsisté, i té ké two rèd. Monchè, ou ka vwè ou ka goumé épi on hanch démi, mé monchè, ou ké pisé si'w. Jan kè konba-la té ka fèt chanjé, mé konba-la rèsté kanmenm. Jakòb maré'y, Jakòb tjenbé'y, i pa lagé'y. Jakòb kranponné'y a Jézi alòskè i té ka soufè toubòlman. É sa, jiskaskè i risivwè asirans a bénédiksyon-la. Sé alòs kè Jézi di li: « Lésé mwen pati, paskè jou-la ka ouvè. » Ou ka twouvé sa dan Jénèz 32, vèsé 26. Jakòb trapé bénédiksyon a'y paskè i rèsté kranponné malgré doulè-la. É sé menm biten-la kè nou dwètèt fè. Bondyé pé démi hanch an nou osi. É apré, i pé mandé nou dè kranponné nou a li malgré doulè-la. Sé vré, Bondyé lésé doulè a sé sikatris-la. Jakòb té ka bwété toujou lè ou vwè i rankontré frè a'y. Vwè'y konsa, ou ka vwè on féblès. Mé pou Jakòb, okontrè, sa ka montré kè i rèsté fò. Adan vi a touléjou, ki chwa kè ou pé fè? Kisèswa o nivo frékantasyon a'w, jan kè ou ka viv, sa kè ou ka li, jan kè ou ka pran swen dè santé a'w, jan kè ou ka pran swen dè vi èspirityèl a'w, ki chwa kè ou pé fè ki pé édé'w a pèsévéré plis ankò èvè Sényè-la, malgré dékourajman-la é tantasyon-la? É wi, lafanmi, mi nou bout pou jòdi-la, nou rivé a vwè lèson a jédi 4 aou 2022. An ka èspéré kè zò té, kon yo ka di, atantif, zò byen kouté, é nou kay priyé Papa Bondyé, nou ka di'y mèsi. Mèsi anpil, Papa, pou lèson a jòdi-la, si nésésité-la ki tini dè pèsévéré. Dayè, ou ka di adan pawòl a'w kè sé sila ki ké pèsévéré jiskobout ki ké sové. Alò, si nou bizwen kè nou sové, dimwen rèsté sové, fò nou rèsté adan pèsévérans-la. Jakòb pa lagé, i kranponné'y, annou kranponné nou osi. Wi, adan goumé-lasa, adan match-lasa, fò toujou tini kranpon spirityèl a'w, pou sa kranponné'w, pou pa lagé. Mèsi, Papa, ankò on fwa pou lèson-la, é pèmèt nou dè kontinyé a étidyé pawòl a'w, paskè sé adan pawòl-la kè tini lavi-la. Mèsi anpil, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.